Рагъдан капӀ. Ваз чидани вуч капӀ ятӀа ама? بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Аллагь سبحانه وتعالى Къуръанда лугьузва: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. Куьне куь кпӀар хуьх ва юкьван капӀ хуьх ва Аллагьдин вилик тӀаат давамиз, хушуъдал акъвазиз, тӀаат ая. Вуч лагьана Аллагьди? Куьне куь кпӀар хуьх, яни Пайгъамбарди къалурайвал, عليه الصلاة والسلام, чаз чирайвал ва Аллагь Таалади вичи къалурнавай вахтара, вахт-вахтунда кпӀар хуьх, ахпа гзаф фикир це юкьван кпӀуниз, аср кпӀуниз, рагъдан кпӀуниз. Мугьаммад Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم ва адан асгьабияр Хандакь гъазаватдал машгъул хьана, капӀ тахьайла, акьван хъел атанай лагьай тир ада: ملأ الله قبورهم وبيوتهم نارا كما شغلونا عن الصلاة الوسطى. Аллагьди абурун сурар ва кӀвалер цӀаял ацӀуррай, чав и юкьван капӀ ийиз гун тавур. Имам Бухариди риваятнава, Мугьаммад Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лугьузва: гьакъикъатда квез куь Рабби аквада къиямат юкъуз цав ачух яз, ацӀай варз хьиз. ГьакӀ тирвиляй куьне рагъ акъатдалди ва рагъ фидалди а кьве кпӀуниз гзаф фикир це гьа. Ахпа ада Къаф сурадин 39 лагьай Къуръандин аят кӀелна икӀ лагьана: وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. Вуна ви Рабби рикӀел гъваш, тасбигь ая, гьамд гъиз, тариф ийиз, рагъ акъатдалди ва рагъ хъфидалди, яни экуьнин фажр ва рагъдан аср кпӀар. Имам Муслиман гьадис я, Пайгъамбарди лугьузва عليه الصلاة والسلام: من حافظ عليها كان له أجره مرتين. Ни а рагъдан капӀ, аср, хвена, вахт-вахтунда авуртӀа, адаз кьве къат саваб кхьизва. Вучиз лагьайтӀа дуьньядин кӀвалахрихъ машгъул я вири, ада кпӀун вахтни хвенва ва капӀни авунва. ГьакӀ хьайила кьве сефер Аллагь Таалади адаз хийир эвез ганва. Бухариди риваятнава: малаикар цаварал хъфиз, хквез, абурун чкаяр дегишарзава, муькуь малаикар хквез. Ва абур сад-садал гьалтзавай вахтар экуьнин кпӀунин вахтни асрдин, рагъдин вахт я. Гьар сефер хъфейла, Аллагь Таалади вичиз чизватӀани хабар кьазва, малаикри лугьузва: чун фейилани капӀзавай тир, лугьузва, хквезвайлани капӀзавай тир, малаикри Аллагьдин вилик тариф ийизва. Лугьузва Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام: Аллагь Таалади са чӀавузни, са инсанни жегьеннемдин цӀа твадач, рагъ хъфидалди ва рагъ акъатдалди ийизвай капӀни авуртӀа, аср ва фажр, яни ибуруз гзаф фикир гана, атӀабурни авуртӀа гьа. Ва лугьудай тир Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام: ни къайи вахтара капӀ авуртӀа, женнетдиз фена, яни экуьнин серин вахтни рагъданин вахт я, чимивал алатнавай. Имам Бухаридин гьадис я, Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лугьузва: من ترك صلاة العصر فقد حبط عمله. Ни рагъданин капӀ терг авуртӀа, адан амалар пуч жезва, зай жезва. Ва гьакӀни Бухаридин гьадис я, Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лугьудай тир: الذي تفوته صلاة العصر كأنما وتر أهله وماله. Ни рагъданин капӀ фейитӀа, адан кӀвал-югъ, аялар, хизанар, мал-девлетар квахьнавай инсандиз ухшар я. Ва имам Муслиман гьадис я, Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم рахазва а касдикай: ацукьна, рагъ игис жедалди, шейтӀандин кьве карчинин арадиз къведалди, яни яру хьана агъуз жедалди капӀ тавуна, акъвазна, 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 ахпа вечре тварар незвай хьиз, кӀуф язавай хьиз, фад-фад капӀ ийизва, фикир гун тавуна, хушуъ тавуна. Лугьузва Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام: ам мунафикьдин капӀ я, ам мунафикьдин капӀ я, ам мунафикьдин капӀ я, яни мусурмандин капӀ туш ама. Я стхаяр, ваз Алгьамдунин мана чир тахьайла, рукуъди, саждада лугьузвай гафар, тагьиятдин мана чир тахьайла, вуна гьикӀ зикир, Аллагь рикӀел гъизвайди я, вуна вуч лугьузвайди я? Вуна а кпӀункай лезет, секинвал, хушуъдал на гьикӀ ийизвайди я? Гьамни авачиз хьайила, ваз вуч ава и дуьньяда, я стха? Стхаяр, чир хьухь, рагъдан кпӀунизни фажр, экуьнин кпӀуниз фикир гун тийизвайди, ам гъиляй акъатзавай инсандиз и дуьньяда са шейни амай туш гьа. Бес кпӀар тийизвайдан гьал гьикӀ хьана? Аллагьди вичи саламатрай. Аллагьдивай за тӀалабзава, и ганвай иман къахчун тавурай жи, жи рикӀер Аллагь Таалади мягькемарай имандал, диндал. آمين يا رب. وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله.